Medalla ukhamaraki banda presidencial chaqayapxatapatxa, presidente Morales marka irpirixa mayirakiwa juchani markachirinakaru juchanakapata phuqayapxañapa, ukhamata jan walt'awinakaxa jan juk'ampi markasana utjañapataki. Kawkniriti p'iqinchkana casa militar tuqina juparuxa niyarakiwa destitución jaquqawinakampi chikanchayawapxi p'iqinchawipana, símbolos presidenciales chaqayapxatapata, ukhamaraki jan walt'awinakampi irnaqawinaka uñanchayapxatapata. Argentina anqaxa markanxa Senado uksankiri p'iqinchirinakaxa janiwa iyawsawayapkiti legalización del aborto uñanchawinakaru, ukhamata kunjamti phuqawinaka utjki ukhamarjama akata nayraqataru aka markana chikanchasiñataki. Qullasuyu markasanxa Tribunal Agroambiental uksankirinakaxa niyarakiwa uñanchayawayapxi nayrir informe de rendición de cuentas públicas, aka mara tuqina irnaqawinaka kunkanchayasina jichhakamaxa 700 jila jan walt'awinaka uñanchayasiwa sasinwa yatiyapxaraki. Qullasuyu markasankiri p'iqinchirinakaxa amtapxarakiwa askirjama irnaqawinaka kunkanchayaña, salar de Coipasa jach'a irnaqawi tuqina ukhamata industrialización ilkuwampi phuqañataki akata nayraqataru markasana askipataki. China anqaxa markankirinakaxa amtapxarakiwa aranceles pallawinaka phuqayaña khaysa Estados Unidos anqaxa markankirinakaru, akatakix mayisiniwa 16 waranqa waranqa dólar ch'uxña qullqinaka sasinwa uñanchayapxaraki. Ex presidenta Bachelet khaysa Chile markankirixa p'iqincharakiniwa Derechos Humanos, Organización de Naciones Unidas tuqina, ukhamata irnaqawinakampi uka tuqina phuqañataki.